Adissiatz a totes, agur, kenavo e plan venguts aicí a París per un jornalet un pauc especial, estant que dimècres 7 de mai, pel primièr còp, se debanèt un debat a l'Amassada Nacionala sus las lengas regionalas. L'enjòc, qu'ei de saure quina plaça per aquelas lengas, es qu'anam sortir un pauc de la supremacia o de la quasi exclusivitat del francés sul territòri. Un quarantenat de deputats, d'esquèrra coma de drecha o del centre, an participat en aquel debat. Retorn sus aquel eveniment. Et pour finir sur une note d'humour, Madame la Ministre, Senyora Ministra, els catalans són gent orgullosa, honesta i pacífica, la seva llengua és un dret i saben quins són els seus deures. Monsieur le ministre, c'est vrai, Madame la ministre, je traduis, les Catalans sont... E una interdiccion de mai que poiriá semblar anecdotica, mas qu'es plan simbolica de la paur e de la crespadura rapòrt a las lengas regionalas. Mas ne caliá mai en aquesta velha de jorn ferièr per rebutar de deputats de mai en mai volontaris e assabentats sus la question. Ieu vesi que las causas avançan. Ai dejà vist aquí los debats anteriors, e ieu pòdi dire que i a de mai en mai de deputats que vòlon faire quicòm. I a fòrça deputats que cresián que l'unitat de la França èra en perilh se i aviá la possibilitat de reconéisser las lengas regionalas. Cresi qu'aquel moment, ieu o cresi, es depassat. J'espère, Madame la Ministre, que vous nous annoncerez très clairement qu'une loi sera engagée. La question, c'est pas la loi, c'est la Constitution. E son plan de deputats a pensar que res avançarà pas sens tocar l'article 2 de la Constitucion que fa del francés la sola lenga de la Republica. Marc Le Fur, a drecha, e Marylise Lebranchu, a gaucha, foguèron los mai ponchuts sul debat. Lo Partit Socialista va prepausar una modificacion de la Constitucion. C'est au moment de la Constitution que les choses doivent se faire, suivi ensuite d'une loi. Il y aura des articles, donc des amendements, donc un vrai débat. Aujourd'hui, c'est un petit peu un coup d'épée dans l'eau, mais tirons-en ce qu'il y a de positif. On parle officiellement, dans l'enceinte de l'Assemblée nationale, des langues régionales. Mas qu'ei ben una lei que la ministra anoncèt de segur per 2009. Lo govèrn vòl pas pel moment tocar l'article 2 ni mai ratificar la Carta europenca. Los deputats deuràn enquèra rebuar las margas. On n'est pas des clones et on n'a pas vocation à être en uniforme. L'égalité, pour moi, c'est pas l'uniformité. Aquí donc per aquel debat del 7 de mai, plan solide, que caldrà seguir aquel afar e quitament lo 20 de mai, ont se tornarà parlar de la Constitucion e belèu de la modificacion de l'article 2, mas sul pic vos prepausi d'escotar la reaccion de David Grosclaude, lo president de l'Institut d'Estudis Occitans. Un debat coma aquò i a 10 ans, lo mot occitan se seré pas prononciat, e n'averem ieu pas parlat d'occitan, o pas tant, en tot cas. Aquiu, los occitans que son estats presents, autaplan los deputats, com la question de la lenga occitana. Per contra, nosaus qu'avem parlat a tots los deputats e d'ua sola votz qu'avem parlat de totas las lengas e que pensi qu'ei estat apreciat e que son estats susprés de véder que s'èrem botats d'acòrd sus un tèxte comun dab revendicacions simplas e claras. Jo que soi catastrofat per la responsa de la ministra, quan nos parla de 95 lengas e d'arrevirar tots los tèxtes de l'istòria de l'umanitat dens totas las lengas, deus foncionaris que deverén parlar 95 lengas, enfin, açò qu'ei ridicule. Mès aquera responsa, adara que sembla vielha, arcaïca, e i a deputats qui tròban aquò, bon, francament pas au nivèu, que. Las causas se hèn lentament, l'evolucion que serà lenta, mès jo que voi véder la lei prometuda per la ministra. I a causas qui va caler botar sus lo papèr, e si aqueras causas se tuman a l'article 2, qu'es çò qui's va passar? Que vam illegalizar l'ensenhament bilingüe, l'ensenhament per immersion, la television en occitan, la ràdio en occitan? Non, que va caler escríver tot açò qu'ei legau, a maugrat de l'article 2. Donc, a un moment donat, la question se pausarà, qu'ei automatic, aquò. E aprèp l'Amassada Nacionala de París, cambiament de decòr complet aicí a Montreuil, pròche de París, donc, al mercat Croix de Chavaux per tornar trobar dos tolzans un pauc exilats e qu'an decidat, aicí a Montreuil, de lançar una linha de vestits tot en occitan. Abdellah e Magalí partiguèron de Tolosa en 2001, una setmana davant l'espetal d'AZF. Un cambiament un pauc violent, mas classic per dos professors del segond gra, alèra un pauc solets, agèron una cèrca d'identitat. C'est pas mes grands-parents qui m'ont parlé en occitan, par contre j'ai eu la chance d'être entouré de plein de copains à moi dont les grands-parents le parlaient. Les autres langues régionales sont connues, l'occitan, pas tant que ça, quoi. Donc, ben, c'est vrai qu'on avait aussi cette volonté de faire connaître, quoi. Ce qui m'a poussé en tout cas à revenir vers l'occitan, c'est que je me suis dit, ben, qu'est-ce qui fait que, ben, on est différent, nous, à Toulouse, par rapport aux gens qu'il y a ici, quoi. Se lancèron donc dins los camisòts amb d'un personatge, lo drac, e de reprovèrbis occitans. D'amics per far modèl, e l'ajuda puslèu susprenenta dels escolans d'Abdellah que tastèron l'occitan, depausèron marca e lògo e farguèron un blòg pendent lor BEP. Pour eux, en France, on parlait qu'une seule langue, c'était le français, quoi. Donc c'est quoi occitan, c'est quoi ci, c'est quoi ça. Donc ils ont découvert un petit peu tout ça. Ils ont aussi été, eux, faire des recherches pour voir un petit peu à quoi ça correspondait, tout ça déjà, où était l'Occitanie, ça partait d'où, ça allait jusqu'où, et cetera. La marca es ara lançada dempuèi un an, an vendut 400 camisòts, mas totjorn dins de demarchas particularas. Il y a plusieurs objectifs. D'abord, effectivement, dans un premier temps, c'est de le diffuser avec une certaine éthique, bien entendu, parce que nous, aller dans des grandes chaînes de magasins et tout, ça nous intéresse pas, mais plutôt dans des petits commerces indépendants. Mais le diffuser, bon, ben, pas forcément que pour faire de l'argent, c'est aussi pour diffuser la culture occitane, quoi. E per de qué pas, ara prene qualques corses, istòria de parlar la lenga, quand tornaràn al país. E aital, brave monde, s'acaba la nòstra escapada parisenca. Abans de nos quitar, vos senhali que aicí a París se fa de corses de lenga, i a una librariá occitana tanben, de difusion tanben sus la ràdio de la lenga nòstra, e tot recentament i a un projècte de Calandreta, un afar de seguir, coma i a dejà una escòla Diwan aicí. Mercés de nos aver seguit, bona setmana, bona dimenjada e adissiatz.